Ne ni sa utwi ko. Ne u sa utwi ki fa u ka fa ni ka bapala ku utwa kuli bo ndate na ba ku biza. U teziñi cwale fande fa? Esi ne li bo ndate ne ba ni bulela kuli ni tahe ni to ba biza. U ba bize fande? Bo ndate, ki mina ba ba file ma sulusi mba. Jesus. God have mercy upon us. Bo ndate, ki mina ba ba file ba Masuli Simba. Bo ndate, ki mina ba file ba Masuli Simba. Jesus. God have mercy upon us. What be this? What be this? What be this? Hakuna, hakuna, hakuna ze utwahala. Kama mapa ku utwana ko. Hakuna ze utwahala. Hakuna. Takwa, amu zamaye, amu ye, mu ye, mu ye. Mo dina ni kena mo lutwe ni kuli kwa mazelo ya mina kwa mu. Mara na ngeko ze sala kino ze. Kanti sa butata wena. Ni ku buza mata. Ni bize bo. Aba eza ki cwalo. Ba bize ko bo ma. Kufa. Bo ma, ki mina ba zamanga ni wa gadi. Jesus. Bo ma, ki mina ba zamanga ni wa gadi. Bo ma, ki mina ba zamanga ni wa gadi. What be this? Imana fa no mutu. Jesus. God have mercy upon us. What be this? What be this? What be this? Mane hakuna zenu. Hakuna. Na ni tulele fa ku ya mu ye mu nosi. Ni tulele cwani no zamaya ku wa zamaela mo? Ne se mwa zama ni setting. Mina ni za mu setting ana. Za imbuza mwana na fa ni mu sa. Mane bati, ne ni sa utwi. Kona mina bana tuna. Amu kwaleze kwa gate ko ye no leka. Mu ka ya mu nosi. Na tuwa ku ya musipili ona wo, mu zamaye mu nosi. Mu zamaye mu nosi, wa leka mu li shimbile. Mu li shimbile. Ni ka zena u bata, no mu libala mwa ndu mwa lapa. Mu li shimbile. Ne ni libala. Ne ni libala foni. Kono butata bwa mina na zeo, si bana sa itinga. Bana mu libala-libala hahulu. Mutu wa teni ku eza kuli u yema fela pi, unge kuli mutu a bona le kwa. Mane bati. Ze cwale ze mala u li koni. Asi ne ba bulela bo. Nata, si bulela, nata ni ku bulela ni zwa. Ne ba bulela bo. Nyela, u so kuna ku ka fini na kwa, u so kani. Kwa foni, la fona so. Ka sa ma problem zo manje. Ki nzo. U se la ta mwa pana ngwena. U se ya ki, ngele kula ya mwana ku ku utwa. Bati ba teni, ku mutu wa eza ku kenela mwa ndu mo ku li shimba fela lika. Foni fela mutu wa kona ku li yema. Mina bo ndate Musiya. Bo ndate Musiya. Bo ndate Musiya. Bo ndate Musiya. Kiñi? Aliyeni, aliyeni, aliyeni. Ni kani ni muzo wa, mkamani liye isa na. Foni, ne ni sa i boni. Bati, ni bona za ka uteni fasi. Ne ni sa i boni foni. Bati, wa za ka uteni fasi. Ba kwa mo ke tiko. Ne ni sa i boni foni. Bana na wo ndo dai. Mane bati, mina bana tu kiñi. Ku bona cha, kuli ku na ni batu fa. Musiya. Musiya. Zwa fande. Na eza ni mwana? Kuli wa musali mo. Esi na mwana na ndika ni wena. Peta u be mwana na wa ya bula fani. Mwa ndu, mwa ndu. Ba sokile musali mumu. Ba sokile wo. Na sa bata za ku ya u nyale. Ba nsokola ayo. Wena butata bwa hao. Wena u bata ku ya u nyale, a ni sika fita ka yena. U na mo kena, ku na mo kena. Ba sokile pili. Ba sokile ku no nyala. Bana tusila ba teni, bana kufaka. Wesa wo. Okay. Nda. Ayo, sa pili mañi. Okay, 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 na bai kungira bobe. Sa pili. Sikula soko. Baba polisi zikamabo. Sikia. Wa pe, wa pe, sipula malizazi. Kwa musi nanga sipula malizazi na mali. Isiki mwana na kuna mungu wa kumueleza. Muka kumueleza cwale kumana mina mumpepeza. Yo mumpepeza kwa. Mane bati. Ni yo mwa libala. Mane bati. Ni yo mwa libala. Apeki. Ba ku lobala, sela manena. Mane mu ine kona tapi. Mu ine na kona ta. Ndile ku lobala sa lobala. Ha siku ma lobala kono batu ba ta, kule luzo na utwa ambola. Ba bi, mu ine na kona. Taba mañi hape? Eba ne ni zamaya fa, ne ni zamaya fela fa, ne ni ziyeleile. Ki taba mañi, taba mañi? Ngena ku loba ha. Mu ya kai kope? Mu ya kai mo? Bicho ye, bili nunka, mo sotile ya twa mo. Ya nunka. Ikubile mwali ka dini. Nunka kuma. Mu maima mu itwezi. Ni ka itwala. Njitwa mula kuli lapi ya mi nukela. Ukacisa ni mabao ku muso ku makati mabao. Mu itwezi mu maima nji. U bulela ni mwa balisa. Mwambo ole sa zuma za kwa mwana. Esi mwa sana mwa tele, zona ku bulela no sizo mu ka ku ya. Kina mu feli Musiya problem mina. Amu bulele ze mu bulela. Mane ni nyemile hahulu. Taba ni utwile wa kuwa kuli mina mu mu file musulusi. No. Musulusi yo mu mu fiza sha. Esi mane ni mzwa ku itumela. Kuli na kina sona ku tisa taba ye mwa ndu mo. Ya bo gadi ta sona ku itisi ki ya musulusi. Na mona ki nomo. Mane mina. Amu bone. Ne ka makuta kwa Bibele, ne ba nyalanga ka 500 basali, mutu ya li muñwi. Cwale mina ku utwa mbulumbulu ye zwa ku mwanana Musiya, ni kuti mu ine ni bana ba mina. Ita. Kwa zo mu bati. Ile ni kulelanga. Mu ine ni bana ba babeli. Au, yeli mwa hae. Ambuka milomo, ambuka milomo. Kuna kuita kilo. Mane ni ka kuta. Na no ina na kwa na chonge milima. Kwa zo mu bati. Mtemo hata wa mo bila hata. Na ha ni koni. Mane bati ya kula zo mu ka. Zo mu ziba. Ata ina ne bakanyanyuwe, le sane ba dia kula na kwa. Ina ku kona. Ina ku kona. Mulaye bola fo, bola yo mina so mulezo, mina ni nili. Izaki za bana ba mina. Bola yo kia. Bola ina size. Mane bati, mina mu sa kona. Ba sa pa mina sa kona ni ku mata. Mina kula bo. Amwine ni ku siya. Ngomela ni ku siya. Mane batili. Mane batili mina. Ngila na shimba ze za ka bibela mandu mona ba mateni mana nsala. Muyona kole kuli ku bala abali ko. Mane batili. Na shimba ze za ka na kala kwa pele. Dikanga mandu kwa kabela. Kuna manya na kwa kuina ze sina tu. Muna wa teni ile kukwaya kaza kwa fo uzana kwa tabasai. Mane batili. Aliko kuina taba ze cwalo.